María, madre de Jesús. Meri Jisas yaptika ba. Primera parte. Pas ta ba. Sobre María, la madre de Jesús, Meri Jisas yaptika ba. la Biblia dice muy pocas cosas. Baibil ra wisa tanka wiria baman. La Biblia es la palabra de Dios. Baibil ba Dawan bila sa. Y las palabras que dice Jesús Bara Dawan Jisas wisa ba. son espíritu y la verdad. An baha ba spirit sa an diara rait sa. Solo la Biblia es la palabra de Dios. Baibil ba baman sa Dawan bila bara ba. Otros libros son palabras de gente. Libru wala nani kaikisma ba lika baha ba waitna ai mihta ni alki daukan sa. Y muchas veces no dicen la verdad, An rait pali sin bahara aisaras sa. mas dicen mentiras. Kau pali ba kunin kau ba bilara ulbi swin sa. Pues vamos a ver Wel, kaisa kaikaia. qué dice sobre María, Dia wisa Meri dukiara. la madre de Jesús, Jisas yaptika ba dukiara. la Biblia. Baibil ra wap. La Biblia no dice nada Baibil ra diara satka kumi sin wan wiras sa. sobre el nacimiento de María, la madre de Jesús. Meri nahki aisubanka Jisas yaptika ba dahrka. En el Evangelio según Lucas, Lukas wauhkataya ra wisa. dice que María era virgen. Meri ba mairin kum kasak kan. Y era comprometida para casarse An witin ba pramaska bri kan waitna briaia. con un hombre que se llamaba José. Waitna kum kan nina Josep wisa. Ella vivía en una ciudad que se llama Nazaret. Witin ba iwi kan tawan kum nina Nasaret. Ahí a Nazaret, An baha Nasaret tawankara. Dios envió un ángel que se llamaba Gabriel. Dawan mita insal kum blikan, insalka ba nina Gabriel. Y este ángel An baha insalka ba. fue enviado por Dios a la Virgen María. Baha ba Dawan wina blikan kan Meri bihring mairin bara. Y entrando el ángel a donde estaba María, dijo: Bara insal ba dimi muni Meri bara bara wih wisata: Salve, muy favorecida. Man ba swakwi takma, yamnikam wal. El Señor está contigo. Dawan ba man wal sa, win. Bendita tú entre las mujeres. Yamni mai kaikan sa mairin sut tila wina. María, no temas, Meri, sibri para. porque has hallado gracia Kan man ba diara tingki laka tara kum briram sa. delante de Dios. Dawan mawanra. Y he aquí, An nanara lika. concebirás en tu seno Man brima biamra bilara. y parirás un hijo, Bara luhpa kum aisubi takma ba. y llamarás su nombre Jesús. Ai nina ba makma Jisas. Este será grande Baha ba diara tara kabia. y será llamado Hijo del Altísimo. An nina ba makbia pura wina nina kabia. Entonces María dijo al ángel: Bara nanara Meri mita win insalra: ¿Cómo será esto? Naha na nahki kabia ki? Porque no conozco varón. Yang waitna kaikras sna na. Y respondiendo el ángel le dijo: Insal mita naku wisata: El Espíritu Santo vendrá sobre ti. Spirit Holikira ba manra balbia, win. Y el poder del Altísimo te cubrirá con su sombra. Purara karnika wal manra distika maikbia. Por eso el santo niño que nacerá An baha ba lika tuktan holikira ba aisubi takma. será llamado Hijo de Dios. An nina ba makma Dawan luhpia. Porque ninguna cosa es imposible para Dios. An diara wala apu sa Dawan mapara sip apia dukia kaia. Entonces María dijo: Bara nanara Meri mita win: He aquí la sierva del Señor. An nara sna yang ba Dawan uplika. Hágase en mí conforme a tu palabra. Yangra ai dauks bilam dia ulbanka ba kat. Y el ángel se fue de su presencia. An insal ba mahka wasata ba wina. Pues no sabemos ni cómo nació María, Yawan wan tanka sin briras sa Meri ba nahki aisubi takan ba. ni quiénes eran sus padres. An aisika ya sapa sin wan tanka briras kata. Tampoco sabemos cómo ella creció An wan tanka sin briras kan witin pawanka wihta nahki kata. y qué edad tenía cuando el ángel le visitó. An nahki manka bri kata sapa yawan nu apia kan insal wih maisa pakan taim. Y le sucedió tal como el ángel le había dicho. An insal wihki win ba kat takata ba. El Espíritu Santo Bara Spirit Holikira. y el poder del Altísimo le cubrió. Bara purara karnika ba blikan bal mainka kaikata. Y María concibió el hijo. Bara Meri ba tuktan ba brisata. Y se fue a visitar a su familiar Bara nanara ai pamalira visitar muna wahata. que se llamaba Elizabeth. Bara nina ba Elisabet wisata. Y Elizabeth dijo a María: Bara Elisabet mita Meri ra wisata: Bendita tú entre las mujeres, Yamnika ma mairin nani sut tila wina, win. y bendito el fruto de tu vientre. An yamni kabia man biamra bilara brisma ba. Y bienaventurada la que creyó, An yamni pali sa aisubi takram na. porque se cumplirán las cosas An man tnata alkram sa diara nani ba. que le fueron dichas de parte del Señor. Mai aisan sa pat Dawan wina, baha ba pat mai aisi sakan sa. Entonces María dijo: Nanara Meri bila: Engrandece mi alma al Señor, Solki yamni bas Dawan mawanra. y mi espíritu se alegró en Dios mi Salvador, An spiritki na sin lilia takan Aisiki Dawan mawanra. porque ha mirado la humilde condición de su sierva. Kan naha na yamni kaikan mairin kum bawikira kan. Y mi espíritu se alegró en Dios mi Salvador, Yang solki na lilia takan ai swaki sasakriki Dawanra. porque ha mirado la humilde condición de su sierva. Kan witin ai kaikan yang ba mairin kum bawikira kapri ba tawan. Porque he aquí, Kan yang witin sika nara sa. desde ahora me dirán bienaventurada Kan nanara diara yamni yang ra aikan ba. todas las generaciones, Diara ul ba wina aikan ba. porque me ha hecho grandes cosas el Poderoso, Kan yang ra diara karnika kum aikan ba, karnikakira ba. y santo es su nombre. Kan witin ai nina ba sika hulikira bamna. Ya sabemos Yawan nu sa que María estaba comprometida Meri ba pat pramis bri kata. para casarse con José. José wal briaia dukiara mahka pramis takan kata. Antes de que se juntaran, Kau briras kan kainara, se encontró que había concebido pat kaikan kan baha ba kwihra kata. por obra del Espíritu Santo. Bara Spirit Hulikira ai warka ba pat bahara daukan kata. Entonces José su marido, Bara nanara ai maia waitna Josep bara wisata. siendo un hombre justo Waitnika ba sin kasakkira kata ba. y no queriendo rechazarla públicamente, Upla ul mawanra swira daukaia apia dukiara, quiso abandonarla en secreto. baha kat bawan laka wal rau sauhkraskira ni swin kata ba. Pero mientras pensaba en esto, Sakuna baha luki kan taim, se le apareció en sueños un ángel del Señor, ai nakrara ai yaprara kaikan witin na heven wina insal kum bal iwan ba. diciéndole: Naku wisata: José, hijo de David, Josep, Debit luhpia, no temas recibir a María tu mujer, sibripara, Meri ba bris, baha ba man maiam sa. porque el niño que se ha engendrado en ella Witin ai biara bilara tuktan bri ba, es del Espíritu Santo. baha ba Spirit Hulikira wina sa. Y dará a luz un hijo, Bara tuktan kum baikbia. y le pondrás por nombre Jesús, An nina ba sin makbia Jisas. porque él salvará a su pueblo de sus pecados. Witin pat ai uplika swakbi sakbia ai saurka nani ba wina. Cuando José despertó del sueño, Bara Josep ba kupia krawan ai yaprika sauhkan wina. hizo como el ángel del Señor Bara Dawan insalka ba wih naku daukata. le había mandado, Blikan wan. y tomó consigo a su mujer María, Bara nanara Meri ba wal brisata. y la conservó virgen hasta que dio a luz un hijo. Bara nanara brin ba kat Dawan na luhpia kum yaban ba kat. Y no la conoció Witin waitna kaikras kan. hasta que parió al hijo primogénito. Witin tuktika ai biara ra bri ba, pas tuktan ba aisubi takan kat ra lika. Y llamó su nombre Jesús. An witin ba nina makan kan Jisas. Sobre esto puedes leer en la Biblia, An naha man sip sma wauhtayara aisi kaikaia, en el Evangelio según Lucas, Luk wauhkatayara, en el capítulo 1, saptika 1, en el Evangelio según Mateo, bara Matyu wauhkatayara, en capítulo 1. saptika 1 ra. Después del nacimiento de Jesús, Bara ba wina Jisas aisubanka ba, María le cuidaba. Meri mainka taki kan. Y dice la Biblia An Baibil ra wisa, que Jesús tenía hermanos y hermanas. Jisas ba lakrika bri kan, muihnika bri kan. Entonces María no se quedó virgen. Ban sa kaka Meri ba bihring takaskras kan. Y esto es muy cierto, An naha na diara rait pali sa. lo que dice la palabra en la Biblia. An Baibil ra dia win ba baha sa. En el Evangelio según Mateo, Matyu wauhkatayara ulban sa, capítulo 1, saptika 1, versículo 25, bara borska 25. que José conservó virgen a María Josep ba Meri ra mainka takan dia bihring ba ba kat. hasta que dio a luz a Jesús. Jisas witin aisubi takanka ba kat mainka kaiki kan. En otras palabras, bara bila walara wisa, José no conoció a María Josep ba Meri ba kakaira apia kan, hasta que parió a su hijo primogénito. pas tukta ba aisubi takan kat ra kakaira takan. En este contexto, an naha na tektoka wal maikisa, la palabra "hasta" an bila baikra kum wi ba ahkia, significa hasta cierto tiempo. An baha pyua ra kan. Después ya no. Nanara lika apia kan. En un tiempo definido. Bara pyu nani kum dukiara luan. Después ya no. Nanara lika apia. Entonces, después que nació el primogénito, bara ba wina pas tuktan ba aisuban taim, pues el primer hijo de María, bara Meri luhpia paskan ba, ya no conservó José nanara baha ba José luhpia apia kan, virgen a María. Bihring kan Meri ba. Después del nacimiento de su hijo primogénito, pas tuktan aisuban ba wina, José conoció a María, Meri ba kakaira takan Josep ba, madre de Jesús, Jisas yaptika ba, íntimamente, an ai sinska wal aisan. Y le nacieron a ella otros hijos. Bara nanara witin tuktan wala aisubi takan. Esto es más que cierto en el contexto bíblico, Baha ba lika rait Baibil ra ulban sa, que María no se quedó virgen Meri ba bihring takaskras kan, después del nacimiento de Jesús. Jisas aisuban ba wina. Sobre los hermanos de Jesús Bara Jisas muihnika nani ba, se habla en la Biblia. Baibil ra ulban sa. En el Evangelio según Mateo, Matiu wauhkatayara, capítulo 13, saptika 13, versículo 55. bara borska 55. Y en el Evangelio según Marcos, Bara Mark wauhkatayara ulban sa, capítulo 6, saptika 6, versículo 3. bara borska 3. Uno de los hermanos de Jesús Jisas muihnika kum ba, se llamaba Jacobo. nina ba Jakob. En el Evangelio según Mateo, Matiu wauhkatayara ulban sa, capítulo 27, saptika 27, versículo 56, bara borska 55, también se dice bara sin naku wisa, que María, la madre de Jesús, Meri Jisas yaptika ba, era madre de Jacobo y José. bara Jakob yaptika an José sin yaptika. También esto se encuentra en Marcos, Baha ba sin kli Mark wauhkatayara sin prawisa, capítulo 15, saptika 15, versículo 40. bara borska 40 ra. Y Marcos, Bara Mark ba, capítulo 16, saptika 16, versículo 1. bara borska 1. Unos años después Mani nani kum kan luan ra, de la muerte y resurrección de Jesucristo, Jisas pruan buan ba wina, el apóstol Pablo, bara apastil Pal ba, siervo de Jesucristo, Jisas uplika waitnika kum kan, se fue a la ciudad de Jerusalén bara Jerusalem tasbayara wan kata, para encontrarse con Jacob, el hermano de Jesucristo. bara prawaia wisi wan kata ba Jakob ba Jisas muihnika nani ba wal. Sobre esto puedes leer en la Biblia, An naha man sip sma Baibil ra kaikaia, en la carta a los Gálatas, Galatas wauhkatayara, capítulo 1, saptika 1, versículo 19. bara borska 19. De la Biblia sabemos Baibil ra wan marikisa, que Jesús se quedó en casa de su padre y madre. Jisas ba ai aisa bara ai yapti watlara takaskan. Y se hizo carpintero. An witin ba kyamda warka taki kan. En cierto tiempo, Jesús dejó a su familia An pyu nani kumra Jisas ba ai pamali wina taki wan kata ba. y salió de su hogar An ai watla wina sin taki wan kan. para apartarse plenamente para servir a Dios, Bara witin ai aisa Gâd kupia laka daukaia taki wan kata. su verdadero Padre. An rait ai aisa rait ba dukiara. El verdadero Padre quien engendró a Jesús Witin ai aisa rait pali ba baha kata ba ya kan. es Dios Jehová. Aisa Gâd ba. José, marido de María, Josep ba Meri maia kata ba. Fue solo el padrastro de Jesús. Baha lika witin wal ba ai rapika baku kata. Porque la simiente en el vientre de María Kan Meri bilara ba sika, biara bilara ba, no era de José, baha ba Josep luhpia apia kan, pero sino por el poder del Altísimo, kuna baha lika pura wina Karnikira ba dukia kan, por medio del Espíritu Santo, kan baha lika Spirit Hulikira lila pas ku bak lika concibió María. Meri ba brin kata ba. Por esto dice la Biblia An ba mita Baibil ra wisa, que Jesús vino del cielo. Jisas ba heven wina bal iwan. En la Biblia, Bara Baibil ra, en la primera carta a los Corintios, Pas Korint ra ulban sa, capítulo 15, saptika 15, versículo 47, borska 47, dice que el primer hombre, Adán, bara pas waitna kum kan ba nina Adam, es de la tierra, baha ba naha tasba wina kan, terrenal, hecho del polvo. an rait waitna tasba ni paskan kata ba. El segundo hombre, Bara sekand waitna ba, que es el Señor, witin ba king kata, es del cielo. baha ba heven wina kan. La Biblia habla poco sobre José, Bara Baibil ba aisisa José darka wiria, el padrastro de Jesús. Jisas rapika kan ba. No sabemos si él murió Yawan wan tanka briras baha ba pruan sapa, o qué sucedió con él. an dia takan sapa upla nu apia. Pero parece que María más tarde Bara ba wina Meri ba kau wira kan ra wan taim, se quedó sola, sin marido. yakan takaskan maias. Por esto, cuando Jesús estaba en la cruz Bara ba wina Jisas ba dus prihni ra kan taim, y vio a su madre ai yapti kaikan, y al discípulo a quien Jesús amaba, bara disaipel Jisas mita wantkira kan ba, que estaba ahí cerca, witin ai lamara kata. Jesús dijo a su madre: Jisas ai yaptira naku win: "Mujer, ahí está tu hijo". "Mairin, kaiks, luhpiam bara ba." Después dijo Jesús al discípulo: Bara Jisas ai disaipelka ra naku win: "Ahí está tu madre". "Yaptikam bara ba." Y desde aquella hora, Baha awarka ba wina, el discípulo recibió a María en su propia casa. disaipel ba brih wan ai watla ra Jisas yaptika Meri ba. Entonces Jesús entregó a María Bara nanara Jisas ba Meri ra yaban, en manos de su discípulo ai disaipelka mihtara mangkata, para que se hiciera cargo, bara witin encargar, witin wirka ba twilkbia dukiara, le cuidara y ayudara. mainka kaikbia an help munbia dukiara. Después de la muerte y resurrección de Jesús, Bara witin pruan ba wina buan taimka ra, los discípulos, bara disaipelka, María, madre de Jesús, Meri, Jisas yaptika ba, y los hermanos de Jesús bara Jisas muihnika nani ba estaban orando en un lugar plis kum ra ai pura suni banghwi kan, cuando vino del cielo bara heven wina balan taim, el poder del Espíritu Santo bara Spirit Hulikira karnika ba y les llenó. ai banghwan kata. Y todos empezaron a hablar en lenguas del Espíritu Santo. Bara baha nani ba sut bara Spirit Hulikira ai banghwan bila raya nani mahka aisi banghwata. También María, Bara Meri ba sin, madre de Jesús, Jisas yaptika ba, recibió este poder bara karnika sin brisata, witinka ai banghwan kata, y habló en lenguas del Espíritu Santo. bila raya Spirit Hulikira bila aisata. Sobre esto se puede leer en el libro de los Hechos, Man sip sma naha aisi kaikaia Apastil Sturka Yamni, capítulo 1, saptika 1, versículo 14, borska 14, y en el libro de los Hechos, Apastil Sturka Yamni ba, capítulo 2. saptika 2. Hasta ahí termina la historia de María, Ba kat ba Meri sturka ba yawan dan takisa, madre de Jesús. Jisas yaptika ba. Desde ese momento Baha pyua ba wina, de recibir las lenguas del Espíritu Santo, Spirit Hulikira bila raya aisata, ya la Biblia bara Baibil ra wisa, no menciona nada sobre ella. witin dukiara kau aisaras kan.